राव जी ज्ञान गंगा स्टूडियो चैनल में म्हारा हेताळू श्रोता रो घणे मान सूं हार्दिक स्वागत है सा। और सभी श्रोता ने मेलाणा गौतम चंद राव री तरफ सूं जय माताजी री, राम राम सा, नूण प्रणाम, जय रघुनाथ जी री और जय जसनाथ जी री सा। राव जी ज्ञान गंगा स्टूडियो चैनल माथे जो नया श्रोता हो, बे चैनल ने सब्सक्राइब करजो सा और वीडियो ने लाइक और शेयर करजो। और सुणो आपरे सामी आ ज्ञान री बात। अब मूलचंद जी, कवियां लोकां हर बात रा अलग-अलग परियाण बताया है और केवे है कवि और के भाई आदमी ने हर बात आप हूँ अच्छे कने बैठणो जोईजे। हाँ सा। एर हाव गिरियोड़े कने बैठे तो उणूं कोई शिक्षा मिले कोई नहीं। बुरी आदत और बुरा लच हिकाई, पण हकरो गुण है जको अच्छा आदमी ने अच्छो आदमी दे सके, बाकी बुरो आदमी दे सके कोई नहीं। अब देखो कवि गंग हुयो, बहुत ही महान कवि हुयो। और राज दरबार रे मायने दिल्ली बादशाह आगे और बड़ा-बड़ा 52 रजवाड़ा रे आगे कविता केवतो। हाँ सा। तो कवि गंग विश्वनीय कवि, पूरी दुनिया उणो नाव जाणती। हाँ सा। और बहुत ही अच्छो महान कवि हुयो और माँ भगवती देवी अरस-परस रेवती और इत्तो बीने इष्ट हो। हाँ सा। तो कवि गंग काई केवे के भाई आदमी जेड़ी संगत करे जेड़ो ही फल मिलिया करे। हाँ सा। ज्ञान घटे नर मूढ़ की संगत। मूढ़ नाव किने के? मूर्ख ने। हाँ सा। आदमी कितो ही अच्छो ज्ञानी बणियोड़ो हुवे, एर कासा बर तई मूर्ख रो संग कर लियो हुवे, तो बो बिनो ज्ञान बिछड़ जावे। ज्ञान घटे नर मूढ़ की संगत, ध्यान घटे बिना धीरज लाया। मन रे माई धीरज नी वे तो कोई बात रो ध्यान हुवे कोई नहीं। ज्ञान घटे नर मूढ़ की संगत, ध्यान घटे बिन धीरज लाया। प्रीत घटे परदेश बसे अरु। परदेश में अलगो रेणा हूँ धीरे-धीरे, धीरे-धीरे प्रीत न प्रेम कम हो जावे। हाँ सा। प्रीत घटे परदेश बसे अरु, मान घटे नित-नित घर आया। अरे। बिना बुलाया रोजीना ई। एर बो के नी के भाई एक तो अलगी भाव आवे, जणा बिनो आव-आदर करे, ओहो आवो सा, जय माताजी री, राम राम सा। एर बढ़िया माचो ढाले, चाय बणावे, एर हकरी दो-चार सब्जी बणावे, मनवार करे। एर एक हागे ही है जको 1.5 किलोमीटर माथे बैठो। एर रोज मूलचंद जी 7 ही नहीं बजे सुबह री न के राम राम, राम राम। तो बिनी पछे रोजीना आवे, बिनी मनवार हुवे कोई नहीं। एर अलगो रेवे, एर कम आवे तो बिनी मान मरियादा इज्जत हुया करे। जद कवि गंग कयो, ज्ञान घटे नर मूढ़ की संगत, ध्यान घटे बिन धीरज लाया, प्रीत घटे परदेश बसे अरु, मान घटे नित-नित घर आया। अरे। सोच घटे कोई साधु री संगत, ज्यादा चिंता न फिकर हुवे, एर अच्छा रामसुखदास जी जेड़ा महाराज री संगत करे तो सोच मिट जावे। सोच घटे कोई साधु की संगत, रोग घटे कुछ औषधि खाया। अरे। औषधि नाम दवाई रो है। अब कोई भी तरह री बीमारी हुयोड़ी है तो बा दवाई लिया बिना मिटे कोई है नहीं। सोच घटे कोई साधु की संगत, रोग घटे कुछ औषधि खाया। अरे कवि गंग कहे सुण सा अकबर, पाप घटे हरि रा गुण गाया। अरे। जे भूल-चूक रे मायने पाप हुयोड़ो है, एर पछे बो जे भगवान री सच्ची भक्ति हारू कर देवे, तो बिना बे पाप है जको कट जावे। वाल्मीकि जी अणजाणपणे में तो गलतियां कर दी, पण जिण टाइम में पतो लागो नी, उण बाद रे मायने, जिण टाइम रे मायने गुरु शब्दा रो बो बाण लागो, एर मन में धीरज धारियो रे भगवान, आज हूँ पहला मैं जिता पाप करिया, बे तो सब मने एकले ने लागी, एर पूरो परिवार नटगो, के म्हे थारे पाप रा भागीदार हाँ कोई नहीं। तो हमे मैं एकलो पाप करूं ने हगला खावे, एर पाप मने एकले ने लागी, जण वाल्मीकि जी बहुत ही महान संत बण जाए। क्यों? डाकू रत्नाकर नाम हो, जकनो वाल्मीकि जी नाम और बहुत ही दुनिया में विख्यात होया। अर रामा अवतार हूँ 10,000 वर्ष पहला रामायण लिख। जणा मूलचंद जी, केयो है कि भाई एड़ी संगत करणा हूँ तो ए बातां हुया करे। और ज्ञान बढ़े गुणीवान की संगत। आप हूँ दो छंदा ऊंचो हुवे, बिण आदमी रे कने बैठणो, उठणो अर कोई ज्ञान विचार लेणो, तो बो आदमी कदे दुख पावे कोई नहीं। ज्ञान बढ़े गुणीवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना। अच्छो ध्यान और राम जी री माला। हिंदू सनातन धर्म में 24 घंटा में 5 मिनट आपां ने भगवान रे अर्पण करना जरूरी हुवे है। हाँ सा। ज्ञान बढ़े गुणीवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना, मोह बढ़े परिवार की संगत। ओ मारो बेटो है, ओ पोतो है, ओ दोहितो है, ओ पड़पोतो है, आगे हूँ आगे मोह है जको बढ़तो ही जावे। अर इण मोह रे कोई माठ हुवे कोई नहीं। मोह बढ़े परिवार की संगत, लोभ बढ़े धन में चित दीना। एक हाव गरीब आदमी हुवे, हड़क रे कने तंबूड़ी ताणियोड़ी बैठो है, अर बिण कने हजारों रुपया आवे, जणा बो मन में जाणे, हजारों तो कांई हुवे, अर जे लाख 2 लाख हुवे तो थोड़ाक होरा होइये। अब लाखां माथे आवे कि देख, आजकल तो हरेक नहीं है वो 40-50 लाख तो। जे किरोड़, हवा किरोड़ रुपया हुवे तो कीं मामलो जमे। अब वो मन है जको आगे हूँ आगे बढ़तो जावे, अर सिर्फ आदमी ना कठे देवे? एक दो जगह। एक तो जीमण ने बैठा हुवे, अर ओ बिलोणा आला देसी घी री भरणी ऊंधावे थाली में, जणा के, "अरे फलाण जी, थाने सोगन है, अर हमें घी मने भावे कोई।" नहीं। जणा उण जगह आडा हाथ दे, ना दे देवे, अर के कोई नऊ पेरी री डांग हुवे हकरी तारां ऊं बांधियोड़ी। अर एक मोरां में मेलेन हपीड़ बाजे जको अंधाली आय जावे। अर हाथ जोड़ के, "रे बाबूड़ा, दूजी बार बाई तो मारो प्राण निकल जावेला।" ओ दो जगह इज आदमी ना देवे और कोई मन रे माठ है कोई नहीं। ज्ञान बढ़े गुणीवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना, मोह बढ़े परिवार की संगत, लोभ बढ़े धन में चित दीना। अरे बुद्धि विचार विवेक बढ़े, कवि दीन कहे सजन संग कीना। मूलचंद जी, आपणो अच्छो सैण सजन आदमी होई, बो आपां ने हक री सलाह देई, अर बो कदेई आपां ने है जको नुकसान री बात बतावे कोई नहीं। तो देखो, अलग-अलग कवियां रा कई-कई तरह हूँ ज्ञान बतायोड़ा है, और अगर कोई ज्ञान ने ग्रहण करणियो होवे तो ही, बाकी भैंस रे आगे भागवत बांचे तो बिने कोई संगीत रो ठा पड़े कोई नहीं। तो मूलचंद जी, कवि जो गंग हुयो नी, हाँ सा। ओ गंग कवि कई-कई बातां एड़ा अनमोल शब्द कया है कि अगर जो इंसान आपरे इने है जको दिल में उतार लेवे तो वो कदेई जिंदगी में कदेई ठोकर खावे कोई नहीं। अब देखो कवि गंग कांई केवे, राजा चंचल होय मुल्क को सर कर लावे। राजा चंचल अन बढ़िया हुवे, अर केड़ो काल कसुबो पड़ जावे, तो पूरी प्रजा ने जको वो पाल लेवे। राजा चंचल होय मुल्क को सर कर लावे, पंडित चंचल होय सभा में उत्तर दे आवे। पंडित भी पंडित रो बेटो हुवे, अर अच्छो पढ़ियो लिखियो जाणकार हुवे, 1000 मिनखां री सभा हुवे, तो उठे ही बो है जको ज्ञान में अटके कोई नहीं। राजा चंचल होय मुल्क को सर कर लावे, पंडित चंचल होय सभा में उत्तर दे आवे, हाथी चंचल होय समर में सूंड उठावे। अरे। हाथी भी चंचल हुवे। और देखो, पहली बड़ा-बड़ा महाभारत री लड़ाइयाँ हुई, 18 अक्षौणी, 30 अक्षौणी सेना होती। हाँ सा। बिण जागा हाथी एड़ा चंचल होता, जको हाथी रे ऊपर महावत बैठो रहतो, अर बो दुश्मणां हूँ राजा लड़तो नी, तो हाथी आपरी सूंड में पकड़-पकड़ अर दुश्मणां ने जको पछाड़-पछाड़ मार देवता। तो हाथी भी चंचल होतो, जणा दुश्मणां ने मतलब इणो डर रहतो। हाँ सा। हाथी चंचल होय समर में सूंड उठावे, अर घोड़ो चंचल होय झपट मैदान दिखावे। अरे। अब देखो, पाबूजी महाराज रे केसर कालवी अर तेजोजी महाराज रे लीलण, तो ए देवनिक शक्तियां ही, और घोड़ो है जको एक देवनिक है। हाँ सा। तो घोड़ो है जको इण सवार रो शीश कट जावतो नी, तो ही बिण धड़ ने है जको ठाये लेन पहुंच जावतो। इतो बो समझतो। अर जिण टाइम रे मांई घोड़े रे, असली घोड़े रे कने सवार आवे, जणा बो घोड़ो झुक परो ने आपरी पीठ नीची करे। हाँ सा। हाथी चंचल होय समर में सूंड उठावे, घोड़ा चंचल होय झपट मैदान दिखावे। ये है चारों भला, ये चार भला क्या मैं बताया है? ये चारों ही भला, राजा, पंडित और गज तुरी, ये चारों ही भला हुवे जणा हुवे के भाई एक तो राजा, एक पंडित, एक गज नांव हाथी रो और तुरी नांव घोड़े रो। हाँ सा। ये चारों ही भला र राजा, पंडित और गज तुरी। अरे बेताल कहे विक्रम सुणो, अरे तिरिया चंचल अति बुरी। हाँ सा। तो स्त्री रो जितो मान मर्यादा हुवे और कित्ती बिने तरीका ऊं रहणो है और माता पिता रे घरूं बड़ी हुवे जण ससुराल भेजे, अर ससुराल रे मांयने आई, अर सासू और ससुरे ने माता पिता समझे, तो बे कदे जिंदगी में दुख पावे कोई नहीं। अब देखो, एक कवि भळे कांई केयो मूलचंद जी। हाँ सा। के जीभ जोग और भोग। आ जीभ है नी, जको ई जीभ कई तरह रा जोग बरताई देवे, और कई तरह रा भोग, हकरी चीजां है जको ई ने खाई जावे। जीभ जोग और भोग, जीभ बहु रोग बढ़ावे। आ जीभ जके ने हारे में नी वे, बिने सहस तरह रा शरीर में रोग लाग जावे। जीभ जोग अरु भोग, जीभ बहु रोग बढ़ावे, और जीभ ही करे उद्योग। जीभ है जको एड़ी वे, जको बिने जीभ हूं बोलण रे कारण हूं बिने लाखों रुपया रो फायदो होय जावे। जीभ ही करे उद्योग, जीभ ले कैद करावे। अर जे आ जबान हारे में नी वे, अर उल्टो सुल्टो बोले, तो 14 साल री सजा होय जावे। जीभ स्वर्ग ले जाय, आ हागे ई जीभ है, इण हूं राम जी रो नाम रटे, अर दुनिया में हगळा हूं मीठो बोले, अच्छो बोले, तो पूरी दुनिया केवे रे भाई, ओ आदमी तो ब्रह्म रूपी है, अर स्वर्ग री प्राप्ति बिने होय जावे। जीभ स्वर्ग ले जाय, जीभ सब नरक दिखावे। अब जे हकरो जीभ हूं नी बोलियोड़ो वे, तो सीधो ही उणने नरक रे मायने एक देवे। जीभ स्वर्ग ले जाय, जीभ सब नरक दिखावे, और जीभ मिलावे राम, जीभ सब देह धरावे। अरे। जीभ हूं ई जे जको हकरो नाम रटे सच्चे मन हूं तो भगवान मिल जावे। और जीभ मिथ्या बोलियोड़ो वे, तो कोई धन पशु री जूणी रे मांई जातो रेवे। जीभ होठ एकाग्र करो और बाट सहारे तोलिए। अरे। कवि कह्यो के भाई, थारी जबान ने बस में राखो, अर बोलण रो ज्ञान राखणो, अर बोल रो, शब्द रो तोल कर पछे सभा में बोले तो वो आदमी कदी अवोड़ो खावे कोई नहीं। अर बिना विचारिया बोले तो बिने 100 जणा बिनो मायनो पाड़ देवे। जणा कह्यो, जीभ होठ एकाग्र करो और बाट सहारे तोलिए, बेताल के विक्रम सुनो और जीभ संभाल न बोलिए। अरे। के भाई, आदमी चाहे चार खूंट में देश विदेश कठे ई जातो रहो, अर उण जीभ रे मांई बोलण रो मिठियास है, तो बिना बिण जगह 100 सैण बण जावे। कौवा किसका धन हरे। कौवा नांव कागलो, आन बोले जणा आपां कानी पाड़ा, भाटो फेंको, अर के कोई लारे फांक फेंके। क्यूं? वो कुर्राई, कुर्राई, उण बोली हकरी कोई है नहीं। कौवा किसका धन हरे, अर कोयल किसको देत? कोयल है जको किने ई लान फोन पे रे में लाख रुपया, 2 लाख रुपया थोड़ी घाते। हाँ सा। के कोई रे 719 वालो रिचार्ज थोड़ी करावे। हाँ सा। पण बा कोयल बोली, पीऊ, पीऊ, जणा आपां हगळा ही केवां, अरे भाईड़ा, मीठी करड़ी बोले। कारण बिण जीभ में रस है। हाँ सा। कौवा किसका धन हरे और कोयल किसको देत, इण जीभड़ली रे रस कारणे रे वो जुग अपनो कर लेत। पूरी दुनिया ने बा अपना बणाई लेवे। तो दोस्तों, हमेशा ही आदमी ने कदी जबान ऊ विष वेर नी करणो। अर बोलो तो अच्छी मीठी भाषा बोलो और मान मर्यादा री भाषा। अब जे आपां कठे अनजाण जगह माथे जावां, कोई आदमी मिलियो, ओहो, आओ पधारो, राम राम सा, राम राम सा, आपरो किसे गांव बिराजणो हुकम, आपरो शुभ नाम, तो इमें आपणे कीं खर्चो लागो कोई नहीं। अब एनदी जगह माथे कोई आदमी ने आवतो देखे के तू कोण है रे, कठा रो है रे? जण पछे बो हामलो ई कही, के तू कठा रो है रे? के मने तू रेकारो दे दियो। अब वे कांकड़ में टेशन माथे दो जणा ही ऊभा, ए रे, ए अठीनूं होली मापरा लिखतरा काढ, दो फेड़न दबो इने मेली, दो इने मेली। हाँ सा। अब खाली एक जीभ रे रस रे कारणे ए के तुकारो दियो, तो भाई तुकारा में कोई मूलचंद जी फायदो वे कोई है नहीं। तो चाहे माता, पिता, बड़ा भाई हो, बहन हो, रिश्तेदार हो, पड़ोसी हो, अर गांव रा हो, भली परदेस रा हो, मूलचंद जी, आदमी कठे ही कमावणे नौकरी माथे, धंधे बिजनेस माथे जावो, पण बोली रे मांई मिठास राखेला, वो कदी दुख पावे कोई नहीं। अर एक हाव ई जको लास्ट शब्द लड़ता केवे, जको शब्द फर्स्ट में केवे, तो उण आदमी रो है जको कोई बात ही करे कोई नहीं। तो हमेशा ही बोली में मिठास राखणो। अर बोली में मिठास होई जणा बिण आदमी रा 100 सैण बण जावे। अर बो कदी जिंदगी में धोखो खावे कोई नहीं। दोस्तों, इण बात रो मतलब होयो आ दूहा रो के आदमी ने भाई हमेशा ही अच्छो बोलणो अर अच्छी संगति करणी, तो इण हूं, अच्छी संगति हूं, अच्छे बोलणे हूं, वो आदमी कदे जिंदगी में दुख नी पावे। और ए बातां सुणियोड़ी वे और जीवन में उतारे, तो बे उणने जिंदगी रे मांई कदे भी काम आवे। और अच्छो जो बोली, बिनी पूरी दुनिया रे मायने ई है जको सारा शोभा करी। अर बिण आदमी ने, मीठो और अच्छे बोलणिये ने कोई बुरो कहवे कोई नहीं। बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की। जय हो।